Hiç kasa hikm etmays, siza de hikm olunmaz. Hiç kasa mahkum etmays, siz de mahkum olmays. Bağışlays, siz de bağışlanarays. Verins, siza de verelar. Elçele, silkele u basole, dolu u daşmiş elçinan sizin attayza tekelar. Çünki ala o elçinan ki elçirays, sizinçe elçallar. İsa bir ayrı masal de ollara çekiyo dedi: Biya bir kor adam bir ayrı kora yol gersada biler? Biya ikkisi de kuyuya dişmezler? Şagird ez ustadınnan uxarı dayl. Ama dersini tikedannan sora ustadı layn olar. Nayçe kakayn gezinay saman parını gerireng, ama ez gezinay ağaç konnasını germeyreng? Ez gezinay ağaç konnasını germiyanna, nayn kakaya diyebilireng ki: Kakam, qoy ta gezinay saman parını çıxardam? Ey ikkizli, evvel ez gezinay konnay çıxard ki onna gereng ta kakayn gezinay saman parını çıxardeng. Hiç xub ağaç pes samar vermeyr u hiç pes ağaç de xub samar vermeyr. Ağacı samarından tanıyallar. Na tikandan incir yığalar, na de giyandan izim. Xub adam ez iraynnay xub xazınadan xublik amala gatir u pes adam ez iraynnay pes xazınadan peslik amala gatir. Çünki dil o zatdan danışar ki irak ondan daşir. Nayçe birbir ardına mana ağa, ağa çağırays, ama siza dedigime amal etmeyrays? Qoyun siza gersadam ki manim yanıma gelen, manim sözlerime qulaq asan u ollara amal eden adam kime benzeyr. O, o adama benzeyr ki ez eyini dizedenna, yeri xub çuqur etti u en peyni daş üstüne qoydi. Onna ki sel geldi, su o eye sarı hucum getirdi. Ama o ey terpede bilmedi. Bu sebere ki o ey xub dizelmişti. Ama o adam ki manim sözlerimi eşedir u ollara amal etmeyr, bir adama benzeyr ki ez eyini peysiz torpaq üstüne dizetti. Onna ki sel geldi, su eye sarı hucum getirdi u o ey derca yumurulli u en viranligi çoq beygidi.